Kabu hpa kamung kaja mungga hpe hkap madat n-gun la nga ai, kamsham ai nu wa hpung shaji npan yawng hkra ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Dahpawt gaw, nin na sak hkrung lam hta gawgap la lu ai Chyum laika kaw mahta na, hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Shakawn Kungdawn 46 kaji 10, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Ndai Chyum laika kaw mahta nna, amu sha nga mu, ngu na ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ngai gaw myit grai tin ja ai, dai majaw katu karu kadau kadap rai nna, galaw tsun shaga shut kau ai lam ni law dik mat sai. Shatin shapun baili baila ahtu agawng rai nna, galau taw ai, kataw katan re aten mung grai law la sai, shabai la n lu mat sai. Ngai galaw kau dat yang she byin na zawn, lawan na zawn, chyu shadu ai. Nye a myit machyu ai, nye a n-gun atsam hta kam hpa ai, ya gaw, nye a myit hpe grai hkang la lu wa sai, kalang lang myit ni kadau kadap byin wa jang, hkring la hkra rai nna, zim sha sadi sharai la ai, mungga gaw ngai hpe hkang la ai, ngai hpa wa n re ngu ai hpe dum wa ai, Karai Kasang sha dang di lu ai, mahkra hpe shabyin ya lu ai, ngu ai hpe kam hpa mat ai shaloi amu sha nga lu ai, kalang lang anhte gaw, Karai Kasang galaw ya lu ai, ngu ai hpe myit mu myit hkut ai lam n byin ai majaw, myit n dawt nna, n la lu nna shut mat ai lam ni grai law ai. Langai Hkawhkam laika daw kaba 19 ting hpe yu ai shaloi, myihtoi Elia gaw hkawhkam Ahab e sat na matu gyam nna, hprawng hkawm ai ten myit htum nna, Karai Kasang bungli lawan n galaw ai hpe myit n dawt la jin nna, shi kyu hpyi ai gaw, Ya, ram sai, nye a asak hpe dawm la sanu, ngai gaw ji wa ni daram akyu n rawng nngai, nga. Karai Kasang lamu kasa shangun dat na mukpa hte hka nam tau tawn da ya ai, rawt u, ndai lusha sha u, nang sa wa na lam yak la nga lit dai, nga dai lusha sha nna, nhtoi 40 ya tup hkawm nna, Karai Kasang a bum, Horeb ngu ai shara de shi du mat wa ai. Lungpu hku langai kaw nga nga yang, Karai Kasang shaga ai nsen hpe shi na ai. Elia e, nang nang e hpa galaw nga n ta? Karai Kasang e, na a lam hpe yu nna, ngai grai myit kahtet nga nngai. Israela kashu kasha ni, na a ga shaka hpe tawn kau nna, na a tawn hkungri ni yawng hpe jahten kau sai, na a myihtoi ni hpe mung yawng htau sat kau sai, ngai hkrai sha ngam ni ai. Ya ngai hpe mung sat na matu tam nga ma ai, nga shaloi Karai Kasang gaw, Pru u, dai bum ntsa e Yehova man e tsap u. Ya shi yu nga yang, Karai Kasang lai wa nna, ja dik ai nbung laru kaba wa nna, bum ni ga mahka mat wa ai, lunghkrung ni agrawp mat wa ai, rai ting Karai Kasang n lawm mat ai. Dai hpang e, nnang nawn kaba wa ai, dai hpang wan hkru ai, wan grung she grung taw tim Karai Kasang n lawm mat ai. Shaloi, angwi sha nga nsen shara ai hpe shi na ai. Karai Kasang shi hpe bai shaga nna, matut nna bungli shatsam ai hte n-gun jaw ai ga hpe shi hkam la lu sai. Shi a makau kaw mau na zawn re, hten run hten za lam ni byin tim, Karai Kasang n lawm mat ai, Karai Kasang gaw grin ai, htani htana shingbyi lunghkrung Karai re, ngu ai hpe shi dum mat ai. Shi a myit kahtet ai, n dawt ai lam ni hpe yin la nna, Karai Kasang shatsam ai magam bungli hpe matut na galaw sai, si hkrung si htan n hkrum ai lamu de jahkrung shalun la hkrum ai wa tai sai. Amu sha nga mu, ngu ai gaw, bungli n galaw ai azim sha nga mat na matu n rai nga ai. Tinang zawn nawn ai myit machyu ai tinang hkum hpe kam hpa ai kaw na kayin wa na matu re, amu sha nga nna madat mara hkan nang hkan sa na matu re, Karai Kasang dang di lu ai, ngu ai hpe myit mu myit hkut kamsham mat ai lam re, Karai Kasang anhte a ntsa galaw ya na lam gaw, aten lai mat sai, nau naw jau ai, nau tin ai, lit nyen mat ai, ngu ai, n nga ai, aten dep re. Karai Kasang galaw ya na hpe ala nga ga. Shakawn Kungdawn 37 kaji 7 gaw, Yehova a man e amu sha nga nna shi hpe ala nga u, nga. Dawi gaw makau grup yin e hpyen ni wang shinggrup da ai ten hta azim sha yup pyaw nga lu ai lam gaw, Karai Kasang makawp maga la na re, ngu ai hpe tsep kawp kamsham ai, shi a lam mahkra Karai Kasang hpe ap da lu ai majaw re. Shakawn Kungdawn 37:5 hte 6 gaw, na a lam Yehova hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na re. Hpa baw ni shabyin ya na ta? Langai gaw, na a dinghpring ai hpe samram nhtoi zawn jahtoi ya na, anhte a lam Karai Kasang hpe ap ja na, amu sha kamsham nga jang, anhte sa wa na lam dinghpring wa na re. Dai dinghpring ai gaw samram nhtoi zawn jahtoi ya na re. Grai n-gun rawng ai, ndai kasing kasun, kanung kanang re lam n lawm ai, grai san ai i asan sha re htoi leng ai atsam jaw na re. Lahkawng gaw, na a dawdan ai hpe jan pungding a shingkang zawn shapraw shadan ya na re. Kaja ai n kaja hpe atsawm sha tek hkrut dawdan hparan nna, anhte a dawdan hparan ai lam gaw, manu mana shingkang shingwang dan hkung ai hku na shapraw shadan ya hkrum na re. Tsun mayu ai gaw, anhte a prat hpe Karai Kasang she bungli galaw mat wa na re, ngu ai ga rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte langai hkrai a prat hpe shi ra ai hku na jai lang hkrum na matu gaw, anhte rai lu na zawn nawn ai myit masin kaw n machyu ai sha, tinang hpa wa n re ngu ai hpe yin la nna, anhte a prat mahkra Karai Kasang hpe ap da nna, Karai Kasang bungli galaw na hpe ala let, amu sha kamsham nga ga, ngu nna hkrung ai mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Gawng kya ai wa hpe n-gun shada ya, myit kaji ai dan hta myit shalai ya, myit mada shara, myit mada shara n nga ai ni a matu, myit mada shara Yesu chyu sha. O, nye a makau hta, nye a makau hta kadai nga de, Madu Yesu sha lai mung rau nga, mungkan masha ni ngai hpe n chye na rai de, Madu Yesu ngai hpe chye nga ya. Dai majaw Yesu hpe tsun dan ga. Yesu hpe sha gam dan na, Yesu hpe sha tsun dan na, Yesu chyu sha nye a kamsham ai hpe shi chye na ya. Yesu ai, Yesu ai, Yesu ai, ngai gawng kya ai hpe, Madu shi chye